Guten Morgen, Jörg. Moin. Was steht an? Oh, heute ist mehr Spazierenlaufen im Wingert. Ich gucke ein bisschen nach den Drahtanlagen, dass die alle okay sind. Was muss man da machen? Je nachdem, wenn irgendwo Krampe fehlen. Krampe? Was sind Krampe? Naja, die da. Die U-Eisele? Aber wir haben ja an die Stickel, komm mal schön mit, solche Nägel. Und das ist das, was ich jetzt heute im Prinzip mache. Das kann ja sein, dass hier einer weg ist. Andererseits muss ich die ja einhängen. Und dann geht es um der Biege- und Heftdraht. Die müssen ja sauber gespannt sein. Das ist mein heutiges Geschäft in dem Sinn. Drahtanlage wieder in Schuss bringen, damit man dann biegen kann. Genau, Biegevorbereitung. Vorne sind die geschickterweise Kettle dran, zum die Drähte leicht spannen. Da kann ich jetzt einfach die Kette eins weiterziehen und schon ist der Draht sauber gespannt. Ah, das ist ja praktisch. Gut gemacht. Eben, so geht es dann immer. Und manchmal muss ich aber auch der Draht kürzen, weil das Kettle einfach zu Ende ist. Aber das ist dann erst im nächsten Jahr dran. So. Warum muss man der Draht nachspannen? Der Draht ist doch immer gleich lang. Ja, den zieht es dann schon. Und es geben auch zum Teil die Anker nach, dass die Stickel ein bisschen zusammengehen. Also hat mehrere Gründe. Metall dehnt sich. Zzzt. Deswegen, wo die zwei Schotten den Pfennig auf der Straße liegen haben sehen, haben sie den Kupferdraht entdeckt. Oder war es ein Schwab? Da streiten sich ja die Gelehrten drum. Okay, also dann. Ciao. Ciao. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in mein Kanal rein. Oder auf mei Homepage, da hat's ein ganz netts Programm. Bei uns ist nämlich ebbes botte.